بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرفمندہ بنوک و اوروکاک، اینو کہ نن محنتی بندغ منٹ خنان، نن پانہ بھئی محنت نا عظمت سلام ءِ۔ ہراڑے کس محنت کیک، اودے اللہ تعالیٰ راج ٹی، معاشرہ ٹی، دنیا ٹی عزت ایتک۔ او ولدا او کہ ارے معاشرہ کہ اسہ خدمتگار اس مریک اور معاشرہ نا زیہا، راج نا زیہا بوجھ مفک، بلکہ ایلوفتے کہ اسہ مدد و کمک نا ذریعہ اس مریک۔ تو ننا اسلام ہم ہندا ہیت ءِ پائک کہ محنتی اللہ نا دوست ءِ، حدیث پاک ءِ۔ تو واقعی محنتی بندغ ءِ ننا ہراڑے خنن، ننا است ٹی اوکے مہر محبت پیدا مریک، او ہم شان و شرف اٹ معاشرہ ٹی تینا زند ءِ تیر کیک۔ ہراڑے کہ ارے محنت مریک، اوڑے کہ ارے ترقی ارے، اوڑے عزت ارے، شان ارے۔ اینو نن ملک آتے ہرن، ہرا ملک آک شون ترقی کرینو، اوفتا بندغ آک ہمیشہ محنت کیرہ اور دل مریفپسہ۔ تو ننا راج ٹی اللہ تعالیٰ ہندنو بندغ پیدا کرینے، او کہ ارے تینا محنت نا وجہ غان کہ ارے عزت کٹرہ، شان کٹرہ، اور اوفتا اسہ حیثیت اسے جوانو۔ تو نن منہ محنتی بندغ خنان، قدرت ننا است ٹی اوفتے کہ مہر محبت پیدا مس، نن پانہ ولدا اوفتو ہیت و گپ اس کین۔ ہیت و گپ کرین، اوفتو ملان، اوفتو ہرا گڑاک تا خنان بھاز بہترین ءُ، ہرا کوالٹی ءِ تا، معیار ءِ تا بھاز زبردست ءِ، ہرا کہ بازار نا گڑاتے نن ہلینہ اوکان بھاز جوان ءُ دا۔ تو ولدا نن متاثر مسن، پانہ ہیت و گپ اس اوفتے ضرور مرے، تاکہ راج اٹی اوفتا ہمو کاروبار ءِ اودے نشان ایتن تا، اور نوجوان آک خنر کہ بھائی او ہم محنت کیر، دے پہ بے روزگار اف، روزگار اف۔ اینو پگہ روزگار بھاز ءِ، لیکن صرف کہ ارے روزگار کہ ہمت نا ضرورت ءِ، اگہ بندغ ہمت کے تو بندغ تینکہ ضرور روزگار اس پیدا کیک۔ حکومت ہر بندغ ءِ نوکری تو تننگ کپک، لیکن اگر ہمت کے بندغ تو تینکہ روزگار اس پیدا کیک اور تینا خاندان کے بھلو ذریعہ اس جوڑ مریک اور راج ٹی کہ راج آ بوجھ اس مفک۔ تو ہندن منہ سنگت نن خنان تو اینو اوفتے ملاقات مسک۔ امارات ہوٹل ٹی او اسرہ کہ، ولدا نن گڑاس ہلکن ہم خرید بھی کرین۔ تو ولدا اینو ملاقات تو مننگ ٹی۔ بھئی انت حال جوڑ رے؟ اللہ نے سنگت۔ ٹھیک ٹھاک تکڑا؟ شکر جوڑ۔ شکر ءِ رب نا احسان۔ شکر۔ تو دا گڑاتے نما خنان ماشاءاللہ معیاری، ہرا کہ دافتا وزن ءِ بھاز بہترین، لیکن بازار آ گڑاتے ہلینہ، اوفتان بھی زیادہ وزن ءِ، تہ دافتے انت آ جوڑ ارے؟ دا کہ ارے ٹریکٹر نا ٹرالی نا، ہمو شیف آہن اس بریک۔ جی ہاں۔ ہموڑا جوڑ کینہ تا۔ تو آ خان مان دافتے کہ؟ دا نا کہ ارے کراچی نا سر اوخا۔ کراچی، ہم نما پن دیرے؟ ہاں، کنا پن محمد ایاز۔ محمد ایاز، دا ہرا وخت آن دا کاریم ءِ کرے محمد ایاز؟ دا ننا مثال لوہارکی کاریم کہ ہمے وخت باوہ پیرہ ہی نانے، ہاں۔ لیکن دا کاریم دا جوڑ کننگ ءِ سال اس مننگ ٹی دا جوڑ کننگ ءِ۔ تو دافتے دو اٹ جوڑ ارے، خاصو مشین اسے؟ نا، دادے کہ ارے کٹائی دا دو اٹ کیرہ، ہاں۔ صرف ہمے مشین اسے ہمیڑا پریس کرفے تو کل کاریم تے نن دو اٹ کیرہ۔ اچھا، کہ نن ہرا بازار آ گڑاتے ہلینہ نا، اوفتا وزن اور داٹی بھاز بھلو فرق اسے۔ تو دانا مطلب دادے کہ وزن مست تو دانا مطلب دادے کہ داٹی لوہا اعلیٰ کوالٹی نا نم استعمال کر رے۔ تو دافتا عمر ہم زیادہ مرو گڑا۔ جی ہاں، دا زیادہ چلینگ، دا ہندنو کہ دانا خاصیت دا ءِ کہ دا دیر ءِ دا شیف آک گیرہ ختم مفک۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ ہوٹل دا بازار والا اکثر اوڑتا شیف آک گیرہ، تنک مرسا کیک، کریز مرسا کیک، ولا مثال کائک۔ اچھا، اخس استعمال بس کنا کشکن مرسا کیک، دا ختم مریک۔ ہاں۔ لیکن دا بھلو عمر اس کیک زیادہ۔ ہاں، دا زیادہ چکینگ۔ تو دا اخس سائز نا جوڑ رے، اٹ سائز؟ دا نا کہ ارے مسہ سائز ءِ، دا کہ ارے داٹی دا مطلب اللہ سائز دا دے۔ داٹی 8 کلو کوکڑ بندغ بسنگ کیک۔ داٹی 3-4 کلو آرام ہو۔ بس ہے۔ اچھا، داٹی کلو اس مرو شاید؟ دا کلو 5 پاؤ۔ ولا میڈیم سائز ءِ تو 1.5 کلو، 2 کلو۔ میڈیم 1.5، 1.5 کلو۔ ٹھیک، ٹھیک۔ اچھا، دا گڑاتے نمیا عام مخلوق ارے کہ ہوٹل والا زیادہ ہلیرہ؟ زیادہ کہ ارے دادے عام مخلوق ءِ۔ ارے۔ عام مخلوق۔ عام مخلوق ارے۔ تو بازار اٹ نم ولا چکر ایترے تا؟ او نن بازار آتے ٹی علاقہ علاقہ غا مثال وڈھ آ ہنان، ناغ آ ہنان، یا سوراب آ ہنان، پیری کرے، جاگہ جاگہ غا کرے۔ کافی بندغ ننا ہندن ارے کہ انت آ کہ ہنانو، دا نوشکے دالبندین ہمینگے ہنانو سودا کننگ کے۔ اچھا، نما کہ ارا سیل مختلف علاقہ تے مریک؟ نما سیل نما اسٹ ءِ۔ تو خضدار آک ارے داڑے۔ ہاں۔ خضدار آن با کیرے، سوراب آ کارے، قلات آ کارے، مستونگ آ، مختلف جاگہ تا۔ ہاں، مختلف جاگہ۔ نما مختلف ٹیم آکو یا نو ہندا ٹیم ءِ نما؟ ہندا ننا جند ئنا ٹیم ءِ، ہاں۔ کل ننا جند ئنا قوم۔ داسہ ہندا ٹیم آ خضدار ٹی ارے، پین ٹیم ئے، پین ٹیم ارے افک؟ ہاں، پین ٹیم ارے، ہاں۔ تقریباً پنجگور آ ہنانو، نوشکے ہم ارے۔ ٹھیک ہے۔ کل آنا جاگہ۔ مطلب پورا علاقہ غاتے ننا بلوچستان نن آسراتی تننگ ٹی دا نوا گڑاک۔ جی۔ اچھا، دادے جوڑ مننگ ٹی اخس ٹائم لگک نمے؟ دادے تقریباً ہمے سمجھ کہ کٹائی مننگ تو دانا بھلو ٹائم اس خواہپک، گڑا کہ ارے زیادہ زیادہ دے اٹی تقریباً 40 کہ 50 دانہ جوڑ مریک۔ ہو نا؟ جی۔ تو اوٹی، اوکے گڑا اخس مستری نمے ضرورت ہے؟ 40، 50؟ تقریباً چار کہ پنچ بندغ۔ چار بندغ، پنچ بندغ۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، داتا علاوہ پین نم تو انت ارے، دا کڑچو تا علاوہ؟ پین نم تو دا کہ ارے چمچے لاہور آن خواہفینہ۔ دادے؟ اکثر کہ ارے۔ دا تینا جوڑا بنے؟ دا لاہور آن خواہفینہ۔ دا ہمو جاگہ سے خواہفینہ، مثال دا خراب ہم مفک، پن اسٹیل نا بیرم تروک ایتا۔ نہ زنگ ہرفک، نہ پین۔ بیرم ہمے کا تروک ایتا، لاہور آ؟ ہاں، ہمے کا تروک ایتا۔ دا ہینڈل ہم جوڑا بنے؟ او ہینڈل ہمے کا جوڑ کرے۔ اچھا، ہمے کا ہوتا ہے، ٹھیک ٹھیک۔ پین دا چنکا مریک، دا تو بھلا۔ دا بھلا سائز، داٹی مسہ چار سائز ہے۔ اصل داٹی مسہ چار سائز ہے۔ دا میں کرے چنکا دادے۔ اے کرے بڑا وقت تی کاریم۔ دا کرے انت تی اڑانا حساب ہے۔ دا اڑانا پھر چنکو خیرات اس کرے دا ہے۔ اولا کرے دا ایڑا چنکا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ داڑا آخر فل چنکا سائز کرے دا برے۔ صحیح۔ اچھا، مچھی بسنگ کہ گڑاس؟ او، مچھی بسنگ ورا۔ دا برے۔ اچھا، دا دا مچھی بسنگ کہ کاریم بریک، سو اس بسنگ کہ۔ صحیح، صحیح۔ یا پین پتا دا۔ آرام دادے، مطلب، آرام۔ دا پارے دا پارے۔ پراٹھا کرے سن، مطلب، پراٹھا بھی کاریم بریک۔ واقعی، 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 واقعی۔ تو مطلب، نورا کا دا کاریم ہیل کرے دا فن۔ دا تو دا کاریم فن کہ دا کہ ارے نا، دا فن ءِ اراکا ہیل کریرے نو؟ دا تو، دا فن تو ہمو وخت ئنا ءِ کہ نن ہمو ٹائم آ تلوار جوڑ کرینو۔ صحیح، صحیح۔ وخت نی اخس نا مطلب ہمو ٹائم آ کہ دے تو ننا جنگ اسکہ بلوچستان اور او کہ ارے دہلی اسکان ننا بلوچستان ہرا کہ ہرا قوم کہ جنگ اسکہ یا انگریز اسرہ یا انڈین اسرہ، ہمو وخت آن کہ ارے نا خان قلات ننے دا کاریم ایتس۔ ہمیکان پد ننا ہنر مانا فاسٹ، امر کہ سائنس مطابق فاسٹ اسکہ تو ننا ہم سائنس مطابق فاسٹ ئس۔ دا کہ نن ہلکن دادے ٹوٹل کارڈ کٹائی دا وائے نشان اس خلکن پلگار، اودے پلگار پارہ کہ پینسل ہم بریک، خواننگ کہ امر کٹائی کیک تا۔ بالکل۔ ہموٹی دادے نن کٹائی کینہ، ولدا دانا سانچا اس بریک۔ ہمو سانچا ٹی دادے اے پریس کیک تا کہ گول کیک تا، دانے کڑائی اس کیک۔ دا اکثر بندغ انت کہ ہلیک، اراٹی تو دیگ ارے، دیگری ارے، دنیا نا گڑا ارے۔ مانا ہرا گڑا کہ سالن کیرے ہمو کل گڑا ارے۔ دادے دا خاطر آ ہلیرہ کہ داٹی ذائقہ ءِ، ذائقہ امر کہ مانا اور ہوٹل ٹی نن کانہ چار سنگت بسن، پانہ یار اسہ کڑائی اس نن کہ جوڑ کر۔ کیک تا۔ لیکن اکثر نن پانہ ہرانا کڑائی خو ہوٹل آن تیزہ۔ تو دا خاطر ءِ دا ہر بندغ تینا شوق کے، پکنک کے، ہندا خاطر ءِ دا ہلیک تا کہ یار دانا ذائقہ اسے جوانو۔ اچھا، مطلب نما پاننگ نا مقصد دادے کہ ہرا عام تینے رضا ناکو بنسبت ایفتان دافتا ذائقہ ہرا سالن ءِ کیس ٹیسٹ زیادہ مریک۔ زیادہ۔ اصل نی بالکل بینگن، بینگن مانا وانگڑ، وانگڑ۔ داٹی نی وانگڑ ئسن بسس نا، فرائی کیس تا، ہمون داٹی مطلب نے فل ذائقہ دار خننگک۔ مانا ہنا ٹیسٹی اسے جوانو۔ ایلو قطار کرچی دا وائے دنیا نا نن جوڑ کینہ۔ داٹی دا ننا فن ءِ، بس اللہ تعالیٰ روزی کے ایتنگ ٹی ہندا حساب ٹی۔ مطلب دادے کہ وقت تو اوار مالو کہ ارے، راج اکن ہم ہتھیار جوڑاریکہ، زغم مسکہ، ہمو وخت آن۔ ڈھال آک اسرکہ۔ اچھا، امر کہ سائنس ترقی کرسا کرے، نم ہم او تو اوار وخت تو اوار تینا گڑاتے ٹی موڈیفکیشن اسرے، تبدیلی اسرے۔ یرا۔ داسا کہ ارے مخلوق نا ضرورت نا مطابق کہ ارے دا رواں تے جوڑنگ ٹی ارے۔ اگر نن، اسہ مثال اس نے تو، اگر نن مطلب زیادہ بچت یا زیادہ امیر تو متنن، لیکن آج تک ہرا کہ امریکن، انڈین، چائنا، دا وغیرہ وغیرہ ہر سامان ہفتے جوڑ کرینے نا، انشاءاللہ تعالیٰ ننا سامان ودیک جوڑ کتن۔ بالکل بھائی، نن خنان نما دا سامان تے یقین کیس متاثر مسٹ، اور دافتا ہرا کہ وزن ءِ خناٹ، دافتا کوالٹی ءِ خناٹ، تو دا وعدہ واللہ خاطر ای کارک تو تو گپ اس مرے۔ دا ہندن ءِ، دا فیملی نا مطابق ءِ۔ دا فیملی نا معنی بھاز مس، دادے ہلیس۔ جی۔ ایکا مطلب مچ مس، وا دادے ہلیس۔ صحیح ہے۔ ایکا مچ مس، وا دادے ہلیس۔ سمال سائز ہے، لارج سائز، میڈیم سائز، بالکل بالکل۔ ہندن ہے۔ لارج دادے، میڈیم دادے، ہاف میڈیم، ولا مطلب میڈیم آن بالکل، بالکل شیف ہمودے۔ تو نم داسہ تینا کاریم آ اخس مطمئن ارے کہ بھئی جوانو کاریم اس کننگ ٹی، اور دا سورس آف انکم اسے نم کہ یعنی کہ آمدنی نا ذریعہ سے۔ اچھا بھیا، مطلب دا نم کاریم ءِ کننگ ٹی ارے تو ظاہر ہے بندغ اخس کاریم اس کیک، مطمئن مریک، خوش مریک، بھئی جوان کننگ ٹی اور کنا آمدنی نا ذریعہ، ای محتاج افٹ کہ کسا دو مریفو، تو معاشرہ ٹی راج ٹی کرے، بالکل عزت شان اٹ تینا زند ءِ تیر کیسہ۔ مطمئن ارے دادا یا کاریم اور سوچنگ ٹی پین کاریم اس؟ ننا باوہ نن تینا کاریم آ الحمدللہ ہنداخہ مطمئن ان۔ ہندن سو کہ دا کاریم اسے ننا ہندنو کہ بے سیزن ءِ۔ جی ہاں۔ بے سیزن ءِ، نہ سیزن اس تو دانا ہچو افک۔ اکثر پارہ کہ مچا سال چلے، مثال اکثر پارہ دا زیادہ یار چلہ ٹی چلے۔ ہاں۔ سمجھاس کہ چلہ ٹی مچھی اس بسن کہ جائے کاریم برے۔ لیکن ننا ہر چیز اسہ سیزن ءِ، ننا بھلا عید نا سیزن بریک نن قطار جوڑ کینہ۔ صحیح، بالکل۔ داتے ایہنو کہ ارے مثال دا جوڑ کینہ، اکثر نن سیزن نا مطابق کاریم کرے، لیکن دا کاریم ننے ہندن الحمدللہ مطمئن کرے کہ دا کاریم کہ دو تخان نہ، الحمدللہ اٹ کہ گرمی مرے، ہمارا کہ بے سیزن نن مرے نہ، دا کاریم دو تخان نہ انشاءاللہ ننا بے روزگار نا تولپہ نا۔ ایہن نن اکثر ہندن مسنے کہ سیزن نا انتظار کرین یا اینو چنکو منکو کاریم پٹانگ انتون کہ دا کاریم کین، اے کاریم کین، لیکن الحمدللہ سال اس مننگ ٹی اے، دا کاریم ٹی نن بی اے شاغان۔ اور دا کاریم ٹی زیات تر کہ ننا است مطمئن اور زیات تر ننا شاغن کہ مثال بھئی دادے سودا کننگ او کہ ارے دا علم کہ ارے ننا شاغا۔ ہاں، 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 استاد محمد۔ ہاں۔ اچھا، دا کاریم ٹی زیادہ مشکلات ہراڑے پیش مریک تینے؟ دا کاریم ٹی زیادہ مشکلات ہندن سمجھ کہ وزن نا حساب آ، کہ وزن بھاز ہرفنہ کانا، اکثر 15 دانہ ہرفنہ، 20 دانہ ہرفنہ کانا، جاگہ جاگہ پین کینہ دا دے ٹی، اور ایلو کہ ارے مثال جوڑ کننگ آ ہراتم کہ خاخر نا مون آ مرینہ۔ دا ارا گڑا ٹی دا زیادہ مشکلات ننے۔ اچھا، وزن ءِ دانگ کننگ آن اور کہ ارے، ہاں، جوڑ کننگ ٹائم آ خاخر نا تب۔ بھاز، ہاں، دا زیادہ مشکلات ننے تب۔ اچھا، ولدا کہ ارے انتو گڑاس کہ ارے رزانو مشین اٹ جوڑ مریرہ، گڑاس دو اٹ جوڑ مریرہ، تو دا زیادہ دو نا نما کمال ءِ نا؟ دا تو نن زیادہ دو آن کینہ۔ ہاں۔ کہ نن ہر اکثریت کہ ارے تینا دو آن گڑا، دو آن مشین والا، دا دو والا ٹی ہم فرق ارے رزان تیٹی؟ فرق دادے کہ مشین والا جوڑ کیک ہلکا۔ ہاں۔ ایدے کہ ارے مثال دیر تفک۔ سمجھس؟ نن دیر ءِ تینا تا خاخر نا گڑا ءِ، نہ ہندا حساب ءِ تینے مطمئن ءِ تینا دو نا گڑا آن۔ ٹھیک، یعنی کہ دانو آ کہ ارے دو نا گڑا دا کوالٹی والو نا اور کوالٹی۔ معیار اور عمر ہم کیرہ دا۔ ہاں، عمر۔ اچھا، ولدا دا ہرا کاریم ءِ کس اس ہیل کننگ خواہتہ تو اوفتے نن مشورہ ءِ ترینو؟ اوفتے نن ہندا مشورہ ءِ تننگ کینہ، اول تو مثال دا کاریم ءِ ہندنو سے کہ ہرا بندغ کو تو کہ ہرا کہ داسکان رہینگتنے، واپس کہ کوٹک کہ کوٹک نا وئی مریک رنگ ار۔ بالکل، بالکل۔ سمجھس؟ دا گڑا ٹی داسکان کہ اسہ بندغ اس ہم ہندنو بندغ تو رہینگتنے، ای کاریم ءِ ہیل کننگ کپک۔ انتئے کہ ایدے خنے، ایدے سمجھو، ایدے انت کے، حالانکہ دا کاریم نن ہیل کننگ ٹی ہرا حساب ءِ کہ ننا بھلا تا دماغ چلینگک، ننا دا تننگ ءِ دا ہمے حساب ءِ دماغ ننا چلینگک۔ مطلب داسکان ہیل کننگ نا ضرورت ءِ۔ ننے داسکان ہیل کننگ نا ضرورت ءِ۔ حالانکہ ہر انت ءِ ہنر ارے ننے، لیکن ہرا حساب ءِ کہ ایفتا دماغ چلینگک کافی وخت گدرینگانے، ننا کہ ارے دماغ چلینگپہ، ہر بندغ ءِ ہموڑتون رہینگ تمک، اینا شاگردی آلوئی تمک، تب جا کے دا کاریم ءِ ہیل کیک۔ اچھا، دا کڑچو تے خننگ ٹی دا کفگیر آکو اور ولدا دا مختلف گڑاکو، داکان علاوہ پین انت جوڑنگ کیرے نم، نمے پین تو ہنر ارے؟ نن تو الحمدللہ ہنر تو بھاز ءِ، ہندن کہ علم پارینو کہ مثال وخت انا ننا بندغ ہندن مسنے کہ زخم جوڑ کرینو، جی۔ دا ءِ، نن تو ہر گڑا ہر ہنر ارے، نن کہ ارے قطار جوڑ کننگ کینہ، ہندنو جوانو جوانو ہرا حساب ءِ کہ ننے پار نہ کہ بھئی دا قطار ءِ دہن جوڑ کر، دا قطار ءِ دہن جوڑ کر، ایدے جوڑ کننگ ءِ چاہنا، صحیح۔ مثال دادے جوڑ کننگ ءِ چاہنا، سمجھس؟ اچھا، وخت تو اوڑا وار تینا نم ہرا گڑاک جوڑ کننگ ءِ دافتے ٹی تبدیلی، بہتری تسا کرے کننگ ٹی ارے؟ نن بہتری تینا ہندن سمجھ کہ تینے آن کننگ، ننا مثال جند انا است مطمئن ءِ کہ نن دا ٹی تبدیلی بھاز ءِ سمجھ۔ صحیح۔ سمجھ، باقی اینو وخت سمجھ تو اینو وخت نے۔ ٹھیک ءِ، یعنی کہ داسہ نمے ہراکہ دا مختلف پاریس قطار جوڑنہ، لشی جوڑنہ، پین مختلف گڑا، کل آن زیادہ نمے ہرا گڑا ٹی فائدہ ءِ؟ کل آن زیادہ کہ ارے ننے ہندن سمجھ کہ فی الحال دا موجودہ حالت ءِ سال ڈیڑھ روز مننگ ٹی ءِ، داڑان ننے زیادہ فائدہ ملک۔ ٹھیک، دا سال سے دا کاریم جی، الحمدللہ۔ بھاز بھاز بھئی منت وار کہ نن تو ملارے، حال احوال مسک اور ای ہم مطمئن مسٹ، نیا کڑچوس در ملخ ہلکٹ، جی ہاں۔ ولا کفگیر اس ہم ہلکٹ، یعنی تو دا اینو مچی بسوکا ہم دا، دانا کمی سے نظر لگا اینو دادی علی وحید دیوی یعنی ٹھیک ہے۔ تو ننے بھاز خوشی مس اور نوجوان افکار پارہ کہ ننے روزگار افک۔ تو اگہ دانا ہمت کہ اسکل مرے تہ، ہنر مرے تہ، تو ہچو جاگہ سے بے روزگار مفک اور معاشرہ کہ راج کہ بلکہ بوجھ اس نہ بلکہ او بھلو ذریعہ اس مریک۔ تو نن مثال اسے ارے بھاز بھلو، نن کہ ارے تینا نت آ دو دماغ آ بھروسہ کرون ارے اور دا کاریم ءِ شروع کرون ارے، الحمدللہ اینو کہ ارے ہر جاگہ دافتا سیل مننگ ٹی ءِ، بلوچستان نا، پاکستان نا ہراڑے کارے دافتا سیل مرو، لیکن دافتا کوالٹی ہندن ءِ کہ مخلوق اسیکہ خنا تو ضرور نیا پرچیز کیک تا۔ تو اگہ ہندا طریقہ اٹ ہر نوجوان آن نیا بجر بہ مرے تو ننا کرے راج معاشرہ بھاز تیزی اٹ ترقی کیرہ اور نن گڑا کرے ہمو نوجوان آک ہرا دہنو ہنر ہیل کیرہ یا پین اوفتے ہنر اس ارے ہمت کیرہ، اگر او دا ہنر آتے زندگی ٹی اپنائفر تو گڑا کرے او ولدا تینٹ ترقی کیرہ، تینا خاندان کن آمدنی نا ذریعہ اس مریرہ اور راج ئنا زی آ بوجھ ہم مفسہ۔ ولدا پارہ کہ کل آن بے ہمت آ بندغ ہمودے ہرادے ہنر اس ارے، او ہنر ئے استعمال کپک۔ کل آن نالائق آ بندغ ہمودے۔ ہرادے ہنر اس ارے، او کہ ارے زندگی ٹی اودے اپنائفیک، او تینا سورس آف انکم، یعنی معیشت نا ذریعہ جوڑ تہ، گڑا کہ ارے کل آن ہمتی آ بندغ ہمودے۔ امید ءِ کہ ہرادے ہنر افک، او بندغ دہنو ہنر اس ہیل کرو، یا کس ءِ ہنر ارے، او ہنر ءِ الانے ولدا شروع کیتہ، تاکہ بے روزگار مفک۔ اور کہ ہندا طریقہ گڑا کل مل کے محنت کرون، راج ترقی کرو اور دنیا نو بھلا بھلا ملک آکو اونا ترقی کرینو۔ ہندن کل تا اسٹ اس دہنا کہ اسٹ اس کمائے کل کنیرہ نا، کل مل کے کمائی کیرہ، گڑا کہ معاشرہ راج ترقی کے۔ تو نن بھاز بہترین مثال اسے ننا راج آ کے، اور اللہ دعا نا دے کہ اللہ تعالیٰ نے مونی ترقی کے، اور نن کہ آئیڈیل ارے، مثال ارے ایلو نوجوان آتے کے۔ ہندا طریقہ مس ننا راج ٹی کس اس بے روزگار مروف۔ بھاز بھاز منت وار۔